Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, taweteeɓe e Joklinay Winndere, min calmini on, min njuurima on, min ñaagima on duwaaw, min neldi on duwaaw. Min ngaddana ɗo, banndiraaɓe, histoire gooto mo ngannduɗaa yimɓe wuurdunooɓe e wuro wooto. Ne waɗi yimɓe tato ɓe ngannduɗaa maantinɓe e ngoon wuro. Gooto o ko jogiiɗo jawdi no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, haa wuro ngo fof heftini mo e bannge dañal makko. Oɗa kañum ko kirsoowo, ene yeeya, eɗen mbiya buuse. Oɗa kañum ko juɗoowo mburu. Banndiraaɓe, ɓe nguurdi e ɗam nguurndam e ngoon wuro. Juɗoowo mburu o so fini, ko ɓuri heewde e mburu o ko o juɗi ko, o feccat ɗum e yimɓe wuro ngo, o rokka ɗumen. Kirsoowo tew o so hirsi, oon ne kadi ƴelat heen ko ɓuri heewde e tew o, rokka yimɓe ɓe. Banndiraaɓe, ɓe nguurdi e ɗam nguurndam haa yimɓe ɓe mbatti haalde e nder wuro he moƴƴere ɓeen. Ɓe mbatti seettaade kadi bonande oɗa jogiiɗo jawdi, ɓe mbi renndaani ɗum e hay gooto. Banndiraaɓe, nguurndam wuuri noon e ngoon wuro. Haalaaji keewi, haa Allah resi en, reeni en, haa banndiraaɗo o, kañum ne kadi joom jawdi o, rafi hefti ɗum. Rafi hefti mo, rafi o muusi no feewi, no feewi, no feewi, kono banndiraaɓe ɓe caliima yahde salminoyde mo. Ɓe caliima yahde yettaade mo, ngam wiyde mo kanko ko jogii ko, o alaa e haaju hay gooto, o jotondiraani hay gooto, o wallaani hay gooto. Rewiri noon, rafi o jokki, accaani haa musiɗɗo o hooti e joomum, kono kadi ɓe cali nootaade wirwirnde on. Ko on tan e banndum en njehi mbirnoyi musiɗɗo o. Juuti, ɓooyi, wirwirnde ɓenni, janayse hulti. Caggal muɗum, juɗatnooɗo mburu ɗacci rokkirde mburu mo rokkiranno. Jeeyoowo tew natti rokkirde tew mo rokkanno. Banndiraaɓe ɓe kumpaa no feewi, kaawaa, naamndii, mbii ko saabii dartinɗon ko mbaɗannoɗon e moƴƴere e nder wuro hee ko. Ko ndeen banndiraaɓe ɓe mbii mo, minen ko min mbaɗatnoo ɗo ko, ko musiɗɗo gonnooɗo ɗo ene jogii jawdi o, ko oon tottannoo min, wiya yo min ndokku ɗum miskineeɓe jeyaaɓe e wuro hee, kono noon hay gooto hoto tin. Banndiraaɓe, heen sahaaji yimɓe ne mbiya so hakkille diwii miijo sorat, kono ɗum ko pulaar mo ngannduɗaa heen sahaaji sellaani. Hay gooto waawaa anndude ko woni e hakkille neɗɗo, hay gooto waawaa anndude ko woni e ɓernde neɗɗo. Ɗum tagi so a wondii e bannde en, moƴƴin njoorto, moƴƴinaa jikke kañum e yaakaare. Woodii ɓe cikkataa heen sahaaji, aɗa sikka won geɗe e nder mumen kono tawetaake e mumen. Ɗum saabii waɗde moƴƴinen jikkuuji men, moƴƴinen ngonkaaji meɗen, mbete ngonkaaji ɗi ne ɓeydoo yooɗde e moƴƴude. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ko giɗo mon, musiɗɗo mon Aamadu Tijaani Baro. On njaaraama. Ɗo e vidéo goɗɗo kadi, njokkee yeeɓde.